Nüp asenoki Tsüngremi agütsüba indang Ozüng Ter indang angazüktsü, ken ka angazüktsü, aser iba denji külemi object lesson ka angazüktsü. So, let's start! Obedience is the very best way to show that you believe. Doing exactly what the Lord commands, doing it happily. Action is the key, do it immediately. Joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you believe, and you spell it O B E D I E N C E. Yes, sir. Obedience is the very best way to show that you believe. We want to live pure, we want to live clean, we want to do our best. Sweetly submitting to authority, leading to God the rest. Walking in the light, keeping our attitude right on the narrow way. For if we believe the word we receive, we always will obey. And you spell it O B E D I E N C E. Yes, sir. Obedience is the very best way to show that you believe. To show that you believe. Asenok meimchir ajaki the Ten Commandments, Ozüng Ter obey asütsü indang, Laishiba nung, Tazüngkünem tukong 5, 6 nungi 21 nung Tsüngremi shia lir. Anungji, asenoki ibaji ken bushidangdi. Mezüngbuba nung, nai kü matang tangar tsüngrem kecha telidaktsü. Alima nung tiyazü tsüngrem aika lir, aser ochi Tsüngrem ka dang lir. Aser iba ochi Tsüngremji asenoki amangba Tsüngrem ya lir. Anungji asenoki tiyazü tsüngrem dak mamangtsü, saka asen ochi Tsüngrem dak dang amangang ta pai ozüng agütsür. Tanübuba ozüngji nai na atema süngyanglu kecha tianglu. Asenoki video game asaya aser mobile amshia TV reprang nedang, asenoki aiben Laishiba mezüngner aser sentepi muner aser sarasadem mesüner. Asenoki Tsüngrem do tama masü, asenoki item doang tama südaktsür. Saka Tsüngremi ibaji maginer aser Tsüngremi ni jidang tama südakjang ta pai asenok dang ashir. Aser pai Tsüngremi asenok dang pai nang jaka, pai nang place ji kecha nema takidaktsü ta asenok dang iba ozüng jagi ashir. Tasembuba nung nai Kibuba ne Tsüngrem tenüng amajok nung tetetshi. Na Tsüngremi dang jembidang, mesüra sarasadem dang pa tenüng tetshibajibo kecha masü, saka na langkakar inyakdang, Oh my God, Oh Jesus, mesüra God promise ta mashi nung Tsüngrem tenüng tamshi. Misuse tesü ta ashir, kechiba süra Tsüngrem tenüngji kanga dang powerful lir aser pa respect asüzüla ta ashir. Pezübuba ozüng, Tsüngremi anüng ali aser iba nung aliba ajak ya anogo trok nü nung yangluma. Aser anogo tenet nübuba nung rest agi. Yamaji asenoka Monday to Saturday aliwadang balala inyakaka, Sunday anogo nungbo sentepi aotsü, meshiteta alitsü, mapa tasak inyaka mesüra shishilembaba den tesentsü ta ozüng nungji ashir. Pungububa ozüngji, nebu aser netsü akümtsübuang. Ne indang oja aser oba na li na asoshi tajung dang bilemtsür aser tajung dang inyaktsüner. Anungji parnok respect akümtsübuang ta Tsüngremi asenok dang yamaji ashir, yamaji süra na temoatsü nung alitsü ta ozüng nungji ashir. Terokbuba ozüngji nai nisung tetepset. Tsüngremi asenok ajak ya nükjidong ka, purpose ka lia yanglu. Asenok ajak ya pa tsüngdang kanga dang precious, kanga dang senti lir. Nai nisung taküm ka tepsetra nai Tsüngremer nükjidongji raksatsür ta nai angatetang. Anungji nai nisung tetepset ta ozüng nungji ashir. Tenetbuba ozüngji nai nüktapangta tebenshi. Iba tetezüji na tanur dangbo teti malitsü, khenübusa na tain kümer kibong akümtsü, na temoatsü akinera, na kibong kümer ne indang wife or husband dang mima, tangar tetsür or tebur den süpleba tekazü or tesenzü ta ozüng nung shia lir. Tibuba ozüngji nai taoya. Tangar ka indang sen, oset, mesüra chiyongtsü nai taoya, steal tesü ta ashir. Asenoki yua aliba ajak ya Tsüngremi moatsüba tesa lir. Kodang nai tangar ka indang aoyadir, nai Tsüngremi dang aoyar ta angatetang. Anungji taoya ta Tsüngrem ozüng jagi ashir. Tukububa ozüngji nai ner kiyonger anema tiyazü kuli takütsü. Iba tetezü nai tiyazü tejembi, nai ochi o dang jembiang ta ashirba. Nai tai aketba nisung ka support tesü, mesüra tai maketba nisung ka against tejembi ta ozüng nungji ashir. Terbuba nung, nai ne kiyonger indang kecha tenükshi. Iba tetezü, nai ner kiyonger or metemer indang langka kar danga akina mesüra nükshia repranga lira, iba yimyaji majunga ta ashir. Tsüngremi ne nem kechisa moatsü lir, iba nung tenük süngang ta ozüng nungji ashir. Tanep asenoki asenok taküm nung Yisu alidang aser malidang asenoki choices balala yangluba indang iba object lesson tatsüka agi angazüktsü. Asenok tenyangi glass jar tazüng ka lir, aser iba glass jar temaitsü ya asenok taküm. Asenok meimchir asenok taküm nung ya, asenok titiak ya, asenok atema dang asenoki bilemer. Tasünung yangi arrow ka lir. Kodang asenok arrow ya glass jar telung nungi ita odi, arrow ya automatically bad choice nung point asütsü. Yamaji asenok taküma, asenok choice aidang sanga lirjido, asenoki memeteti bad choice agi adoker. Saka asenoki kodang bottle nung ya tzü agi fill südir yangji, asenok choice ji melena toktsü. Asenoki tang bottle nung ya tzü ya full süngdi, aser glass jar nung ya tzü aliba ama, asenoki kodang asenok taküm nung Yisu agizükdi, asenoki nang bad choice to good choice agi akümtsü. Aji, iba arrow ya bottle tazüng alidangbo, it face towards the bad choice. Saka asenoki kodang bottle ya tzü agi, tzü inokur asenoki reprangdangdi, let's see. Tenoki anguradi direction automatically change asüna, tangbo arrow ya bad choice nung aliba do bottle ya tzü agi sünga dokurji do good choice leni ao. Yamaji asenok kodang Tsüngrem agizükdi, Yisu agizükdi, asenoki choice ajakji good choice dang agitsü. Aser asenoki good choice ji koda agitsü, asenoki koda angatettsü, koda metettsü, serbang asenoki Laishiba azüngtsü. Asenok Laishiba nung Luk tapu 11 tekong 28 nung yama shia lir. Saka pai ashi, aji saka shinoki o ji angashir, aser angashiba ama inyaker parnok tepelatsü. Yamaji asenok taküm nunga asenoki teti Tsüngrem o angatsü, Tsüngrem o tashi angatsü. Iba object lesson ama ya asenok Tsüngrem, asenok Yisu asenok taküm nung agizükra, asenoki teti pa ola angashitsü, aser yamaji pa ashiba ama obedience, asenoki teti pa o angatsü. Asenok den sarasademdi, nenok ajaki kü sülen anidakang. Oba Tsüngrem, yimli bilema, onok tashi angaba tanur kaka kümdakjang. Ne ozüngtem kanga junga benshitsü aser tsürabur tashi angatsü nai yariang. Amen.